Ol soldatì de piomb. Gh'era öna ólta 26 soldatì de piomb, töcc fradèi tra de lur, perché i era stai fai sö co stèss istampì, ch'i stàa dét insèma 'n d'öna scatola. Ognü al gh'ìa ol sò s-ciopetì d'urdinansa cargàt sö la spala, la sò montüra rossa e türchina, e coi öcc ch'i vardàa sèmper drécc de sóta ol capelù nìgher calcàt söl có. La scatola 'ndo i era dét l'era ü regàl de Nedàl. Quando ol s-cèt l'à decidìt de mètei töcc in fila söl tàol de cà, al s'è rincorzìt che a ü de lur ga mancàa öna gamba. Söl tàol, insèma ai soldatì, i era riàcc di óter regài, e tra chèsce ü bèl castèl culuràt fai sö töt de cartù. Denàcc al castèl, con d'ü tochèl de spècc, èco, gh'era lé ü laghetì, dóe ü pér de cigni de sira i nodàa pacìfech. Töt intùren al lagh gh'era tate piante ch'i ga fàa de cürnis, ma piö de töt, là gh'era öna bèla s-cèta facia sö sèmper de cartù, che apröf al purtù del castèl la tegnìa con tata grassia i bras leàcc sura la crapa. Lé l'era öna balerina estida con d'ü vèl ligér e, atùren al còl pogiàt sö i spale, ün istulì celèst con d'öna stèla löstra tecada vià söl stòmech. Drécia come ü füs, la tegnìa in aria öna gamba issé ólta che ol soldatì sènsa gamba, al vèdela mia, l'à söbet pensàt: «Chèsta la fa per mé. Gh'avrèss pròpe de spusàla. Ma la me par tròp sö de lièl. La mé cà invéce l'è mìsera, con dét 24 fradèi schissàcc dét come sardèle. Dóca pènse pròpe che la faghe mia per lé. Epür, ölerèss almeno incuntràla per pödì conòssela.» Alura l'à decidìt de 'ndàga visì e 'l s'è slongàt dedré a la scatola del tabàch, perché de là 'l pödìa èdela mèi. Issé bèla e fina, con dóma ü pé per tèra e chèl óter slansàt per l'aria. E gnìt sira, töcc i óter soldatì i è stai metìcc amò 'n de la scatola e chi de la cà i è 'ndàcc in lècc. Ma passàt gna 5 menücc, i zögàtoi i s'è desdàcc fò, i à tacàt a zögà 'ntra de lur a L'è riàt l'ambassadùr, Ol lüf e i pégre, La fèsta de bal, eccetera. Seràcc in de scatola, i soldatì i vusàa come disperàcc, perché i ga riàa mia a saltà fò per ol pis del coèrc sura la scatola. Ol schissanùs e 'l giopì de pelüs intàt i era zamò tacàt béga 'ntra de lur, e infina l'oselì de gàbia al s'è desdàt fò, al s'è metìt dré a cipetà. I ünech ch'i era stai lé fermi, sènsa möes gna ü falì, i era pròpe ol soldatì e la balerina. E lü, che 'l tegnìa sèmper i öcc inculàcc adòss. De bòt, quando la pèndola l'à batìt la mesanòcc, ol coèrc de la scatola del tabàch, che l'era ü schèrs a sorpresa, l'è s-ciopàt in aria e l'è saltàt fò ü diaulì nìgher come ü grì 'n del lacc e 'l gh'à dìcc: «Soldatì, se ta la mòchet mia de sdögiàla, i tò öcc i sa consömerà.» Ma ol soldatì l'à fai parì de negót. «Sé, spèta domà e ta ederét», al gh'à usàt dré ol diaulì. La matina dòpo, quando i s-cècc i à cominsàt a zögà amò turna, ol soldatì de piomb l'è stai metìt là söl balcù de la finèstra, e töt in d'ü tracc, per öna bofada de ènt, o forse pròpe per colpa del diaulì, la finèstra la s'è dervida e ol soldatì l'è trecàt zó del tèrs pià. L'è stacc ü gul spaentùs, e quando l'à tocàt tèra, la baionèta 'nsima al s-ciòp la s'è infilsada 'n del teré, e ol soldatì l'è restàt lé co la sò gamba in aria ultada 'n sö. Ol s-cèt l'à curìt söbet zó de bas, compagnàt de la balia, per sircàl in mès a l'erba, ma i gh'è mia riàcc a troàl. Sarèss istacc assé che ol soldatì l'èss vusàt: «Só ché, só ché!» E lur i l'avrèss catàt sö, ma lü l'à pensàt che l'era ü disunùr mètes dré a lömentàs come ü s-cetì. Dòpo ü quach menücc, al s'è metìt dré a piöf. I gutù ü pó a la ólta i è dientàcc ü scròl, e quando a la fì l'à desmetìt de piöf, i è passàcc fò de lé du s-cècc balòss, e ü di du al gh'à dìcc: «Arda chèl soldatì, an pödrèss faga sö öna barchèta e fal viagià sura.» E con d'ü fòi de giornàl i à paregiàt öna barchèta de carta e i gh'à pogiàt dét ol soldatì. Dòpo, i l'à lassàt indà, söl batèl, zó per ol fossadèl che s'era formàt in mès a la strada. La corènt l'era forta e la barchèta la viagiàa svèlta e la dondàa sö e zó. Ogni tant la pirlàa compàgn d'ü mülinèl. Ol póer soldatì l'era sgurlìt, in pó de sà, in pó de là, ma lü, coragiùs, l'istàa sèmper drécc, sténch come ü pal. Töt in d'ü tracc la barca l'è slissada dét in d'ü tumbì. E töt l'è dientàt nìgher e fósch, compàgn di quando che l'istàa dét in de la scatola coi óter soldatì. E 'l se domandàa 'ndo l'era 'ndacc a fenì. Ah, se ghe föss ché con mé chèla fomnina issé bèla del castèl, alura sé che ma sentirèss mèi. In chèla fogna l'istàa dét ü gròs ratù ormai vècc, che apéna l'à ést a passà fò del canàl al gh'à domandàt: «Gh'ét ol passapòrt? Fòrsa, svèlt, tira fò ol tò passapòrt!» Ma ol soldatì l'à facc sito e strenzìt amò piö fórt ol s-ciòp al sò stòmech. Alura ol rat l'à comensàt a córega dré a la barchèta, intat l'iscricàa i décc e 'l vusàa a töcc i stèch e i bachècc: «Fermìl, fermìl, al gh'à mia pagàt ol dasse e sènsa fàm vèd gna ol passapòrt!» Ma la corènt l'era sèmper piö fórta e ol soldatì l'à ést che piö 'nnacc al comensàa a èdes ü pó de ciar. Ma insèma al ciarùr al sentìa ü rumùr sèmper piö fórt, compàgn d'ü trù, che 'l desmetìa mai. Infati, l'acqua de la fogna la sa bötàa dét in d'ü canàl piö larg, con d'ü salt de piö de du pér de méter. Ormai, ol perìcol l'era issé visì che 'l pödìa piö schiàl. E infati la barchèta l'à facc ü sgul con dét ol soldatì che, per mia passà per ü débol, l'è restàt in pé coi öcc sèmper dervìcc. La barca la s'è oltada tre o quater vólte fina a 'mpienìs de acqua e, töta masaréta, la carta la comensàa a desfàs. E ol soldatì, ü pó a la ólta, l'era dré a èss sotràt de l'acqua. Quando ol lièl l'à quarciàt anche ol sò capèl, lü l'à pensàt, magunét, a la sò balerina, che l'avrèss mai piö pödìt vèd. E 'n di orège gh'à sunàt chèste paròle: «Soldàt, indó 'ndét? Prèst te mörirét!» A la fì la carta la s'è lassada 'ndà del töt. E ol soldatì col sò pis grév l'è passàt zó drécc invèrs ol fónd. Ma pròpe in chèl momènt, ü pès gròs l'à dervìt la bóca e, gnam! L'à mangiàt. Adès sé che l'era al fósch del bu. L'era mèi sènsa döbe quando 'l viagiàa in de fogna, piötòst che adès èss ischissàt dét con di óter laùr 'n di bödèi. Ma ol soldatì l'à pensàt bé de restà lé quèt per vèd chèl che ga sarèss sücedìt. Ol pès de fate l'era sèmper in agitasiù fina a quando 'l s'è fermàt del töt. Söbet dòpo, compàgn d'ü sömelèch, öna lama de cortèl la s'è 'nfilada dét, e öna fómna l'à usàt con marvéa: «Oh, èco ol soldatì de piómb!» Dóca, ol pès l'era stacc pescàt e portàt al mercàt. Dòpo de lé, l'era stacc compràt, e adès öna cöga la gh'ìa dervìt la pansa con d'ü cortelàs. Alura la cöga l'à tölt sö ol soldatì con du dicc e l'à portàt delant del salù, 'ndo töcc i vülìa èd chèl òm issé tat ispeciàl che l'era viagiàt in de la pansa d'ü pès. Ol soldatì l'è stacc pogiàt sö la tàola. E per d'öna quach resù fò de l'ordinare 'l s'è troàt amò turna in chèla stansa 'ndo l'era partìt. Intùren gh'era sèmper chi s-cècc e söl tàol gh'era amò chèl castèl issé bèl, con sö la balerina ferma sö la pónta di pé. Quando ol soldatì l'à realisàt la situasiù, drécc sö 'nd'öna gamba sula, ma pié de orgòi e comusiù, l'à ardada pié de amùr. Anche la fomnina l'à ardàt a lü, ma nissü di du i à dervìt bóca. A l'improìsa, ü di s-cetì piö pissèn l'à catàt sö ol soldatì e, sènsa saì 'l perchè, l'à bötàt in de stüa. Forse la colpa l'era amò de chèl diaulì de la scatola del tabàch. Ol soldatì, töt isberlüsét, l'era 'nturciàt in di fiama e töt foghét al comensàa a deleguàs. Al capìa mia se l'era ol calùr del föch opür per la passiù che la ga brüsàa 'n del cör. Urmai töcc i culùr i era sparìcc. Ma lü 'l seitàa a ardàla sèmper, sèmper in di öcc, e l'istès la fàa lé. In chèl momènt, öna porta de la stansa la s'è dervida de colp, e 'l bóf l'à ciapàt sö la balerina che l'è sgulada drécia 'n del föch. Pròpe in banda al soldàt, e öna fiamada fórta, e pò basta. Ol soldatì al s'è delimàt, póch a la ólta, fina a dientà ü muntunsì de piómb. E 'l dé dòpo, quando la serva l'è riada per portà vià la sènder, l'à troàt chèl muntunsì de piómb sagomàt come ü cöresì. De la balerina invece gh'è restàt dóma öna stelina, töta brüsada e strögia come ol carbù. Pastì, pastù, n'è restàt gna ü bucù.